Disián que lo monde èra un pauc fotilièr, los autres, per çò que i avián la malsença d'aver la fotilièra de l'estanh. E que la fotilièra, donc, soanhava lo monde, mès soanhava que los riches que venián en de las bravas calèchas. Lo monde del lavor n'anava pas veire, n'avián paur. Quand la vesián passar au costat, o en un se signavan, fasián lo signe de la crotz per far partir lo mauvais sòrt. E non, èra devengut un pauc los fotilièrs. Nautres n'aviam una qu'èra una femna aquí al Pogèl, mès aquí nos enfotilhava, qu'èra lo dròlle, quand anaviam en classa o coma aquò, quand la vesiam, nos caliá o viraviam una pòcha al revèrs, perque nos enfotilhèt pas, o lo beret, lo viraviam de sus e dessús, quand vesiam la Bèrta, s'apelava Bèrta, quand virar lo beret de sus e dessús, una pòcha al revèrs, coma aquò podiá pas nos enfotilhar. I aviá dau fotilièr? Ah oui. Ah oui, i aviá dau fotilièr, oui, ah oui. Mai i aviá de las fotilièras. E me rapèli que ma grand-maire me disiá, quand anava a cenar en la jardinièra, en lo chaval, en la jardinièra, se rencontrava una tala persona que coneissiá. Qu'èra Pipeta. Qu'èra Pipeta. Se rencontrava Pipeta, se lo fasián pas montar, èra solide de renversar en rota. Que l'arribava quicòm avant d'arribar a Sorla. Ah, cada còp. Èra celèbre, Pipeta. Ah oui, ah oui, mès tot lo monde lo coneissiá, Pipeta. Ò, mès aviá fach daus afars formidables, e qu'èra pas lo comte de sai pas d'ont que i aviá fach, l'aviá fach botar en prison, sai pas qué, e Pipeta èra en prison, e i aviá enfotilhat sa dròlla que un jorn a la messa de Doma, sa dròlla se despolhèt, dançava presque tota nuda davant lo monde, i aviá que, que i ai fach una honta, e podián pas acusar Pipeta, perque èra en prison, au Gordon, l'avián envoiat en prison en Gordon. Pipeta qu'èra un fotilièr. E donc, çò que se ditz sus Pipeta, que aviá de poder de gorir tot çò que n'en voliá, que li auriá demandat. Tel que vos tirava una berrua, vos tirava la gripa. Per tirar la gripa, fasiá, caliá li portar un motjador dins una boata de cauçura. E nos fasiá escupir dedins, e puèi après, disiá te vau lo prene e lo portarai per la garrissada a tal endrech. O sul bòrd del camin e tot a tal endrech. E puèi lo tipe, soi-disant, que gorissiá. Dison pas quora ni quand, enfin. E que fasiá tot, e ben, devinava. Ont demorava? Alors, abitava Doma. Abitava sus la plaça de la Polhòla, lo pus vièlh quartièr de Doma, e pretendiá que podiá far de l'òr, per exemple. Aviá una gròta, e davalava dedins, pausava un jornal al fons, e lo lendeman matin, i aviá de l'òr sul jornal. Çò que i arribèt un còp, qu'es que i aviá un medecin aicí, que lo faguèt arrestar per medecina illegala. E donc, los gendarmas venguèron pas lo quèrre. Qu'es lo medecin que diguèt que tot e qu'anava a Gordon, me portava aquela letra a la gendarmariá. E quand arribèt a la gendarmariá, los gendarmas lo prenguèron, lo botèron dedins. E la legenda totjorn ditz que, pendent qu'èra a Gordon, qu'èra en prison, lo medecin que i aviá fach lo còp, tombèt, enfin, se tuèt, je sais pas comment, en tombant sul ròu. Voilà. E donc, que podiá èsser la coincidéncia, e tot lo monde aviá paur. E que se, que i a pas bien temps qu'aprenguèri que i aviá una pichona filha que se permenava dins Doma, e una femna coma tot lo monde, qu'es normala. Mès quand passava davant un òrt que i aviá qualqu'un, disiá a la persona, es que pòdi pas me donar dos quatre pommes de tèrra, dos quatre caus? E au moment de partir disiá, n'oblide pas que sei la pichona filha de Pipeta. E quò que n'i aviá d'autres, daus fotilièrs, entau? Dins Doma? Ò, dins lo canton, dins lo renvèrs. N'i aviá, oui. De rebotús, c'est-à-dire de, oui, de rebotús. N'i aviá un a Sarlat, e n'i aviá a La Ròca, n'i aviá, non sei pas dins lo caire, mais oui, n'i aviá, n'i aviá. Que lo monde anava veire per se soanhar, que i aviá surtot de las personas que fasián las tisanas. I aviá tot un ceremonial qu'anava quèrre la, portar la maladiá a la planta, enfin, bon, qu'èra la medecina de l'epòca.